Kumu tu kumu ilo chum lo chum kun da clip video ki uji kai son kan nap lek mer lo kumu de yang sat ne dok serme. Seng meh ti yang clip video ki meh khang tam it lư wa khang tun tran na, lung kap kai yang da clip video ti phan klat. Phawa open de son da mut môi video kan nap lek, khư ka khư gal. Tăng te môi cho đọt 50, eng 50 ka khư 50 no. Te wa da mư ski ni kai to ka tăng te 51 cho đọt 1000000 lơi. Phưa am mơ kan sia vila yo an pram yo lơi. 51 51, 52 52, 53 53, 54 54, 55 55, 56 56, 57 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, til gal tol, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, môi roi gal, 120, 185, 1000, 1685, 10000, 100000, 150000, 1000000. Ok, ka khôp năm gi, lôch năm gi. Mơ thi nhang am than ka sa mat thi cha kap ka yang no tê là tô thi u ben da mok ni. Kho khôp rì nhâm thi bo tit tam nhang, kho khôp rì nhâm. Bụp yo mơ mê, bye bye.